पैह्‌ली बारी मचेल गेआ, मैं उत्थै जगराता लाया, ते जिसलै मी नेहा पता, सच्ची दस्सो, चंडी माता दी किन्नी शक्ति ऐ, इस चीजै दा मी बिल्कुल अंदाजा नेहा। मैं गेआ दर्शनें, मेरे माता रानी ने सद्दे दा, गेआ। जिसलै उत्थों सारे रोंदे लगे होना, ते मैं एह् गल्ल आखां, मैं आखेआ, "यार, की रोआ दे न?" मैं एह् गल्ल आखी ते छुड़ी, जिसलै घर पुज्जेआ, रातीं सुत्ता ते मेरी अक्खीं बिच अत्थरूं लेई पे। मी ध्यान आवै कि मैं एल्लै जां, भलें जां, हुनै जां, मचेल पुज्जां, जिस बी हालती होंदी ऐ। अक्खीं बिच अत्थरूं औंदे, ताड़ी मारो माता रानी बास्तै। फिर मैं एह् लाइन लिखी, "आइयै दर तेरे, जाने गी मन नेईं करदा।" वो रवां दास बनी मैं, मां बस मन मेरा करदा। वो चरने च देआ मिगी थां, मेरी चंडी मां, मिंधला आह्‌ली मां, मेरी चंडी मां, मिंधला आह्‌ली मां। इक चीज होर लिखी, जेह्‌ड़ी थुआढ़ा आई गेई, बाह्‌र बी थुआढ़ा आई गेई, जां ते तूं रोना, हून इत्थै रोने। पुत्तर छुड़ियै जेह्‌ड़ा बिरध आश्रम बल छुड़दा, उत्थै छुड़ियै आई जंदा। दिक्खो, माता, आखदे, मां प्यो दी गल्ल करो, मां आशीर्वाद देना। माऊ इत्थै छुड़दा बिरध आश्रम, ते घर आई जंदा। आखदा, "मां, तूं आए दे बाद इत्थै रौह्‌नी।" म्हीना निकलदा, दो म्हीने निकलदे, त्रै म्हीने निकलदे, चार, पंज, छे म्हीने। मुड़ी बिरध आश्रम बल मूंह् नेईं कीता, जेह्‌ड़ा पुत्तर हा माऊ दा। उʼन्नै एह् नेईं दिक्खेआ म्हाड़ी मां जींदी बी ऐ, मरी गेदी ऐ। सुना दे मेरी गल्ल, समझ आवा दी सारें गी? ताड़ी मारो फिर, समझ आवा दी ऐ। मी इʼयां किʼयां पता लगना? जिसलै ओह् बिरध आश्रम जंदा, छोड़ी औंदा माऊ गी, छे म्हीने, इक, दो, तिन्न, चार, पंज, छे म्हीने निकली जंदे, ओह् उत्थै मुड़ी बापस नेईं जंदा। ते इक बारी बिरध आश्रम आह्‌ले आखदे, आखदे, "बीरा, इʼयां गल्ल करेआं।" मां आखदी, "म्हाड़ी इक थुआढ़े अग्गें अर्ज ऐ, अगर ओह् तुस म्हाड़ी पूरी करी ओड़ो ते मैं थुआढ़ा बड़ा देनदार होई जाना।" कैंह्‌दे, "मां, दस्स भाई।" बिरध आश्रम जेह्‌ड़े बंदे लगे दे होंदे। आखदी, "इक बारी म्हाड़े पुत्तरै कन्नै मी मलाई ओड़ो।" जिसलै मां मरदी ना, माऊ गी पुत्तर दी बड़ी बड्डी इक होंदी ऐ, भाई, म्हाड़ा बच्चा सुत्ते दा, नेईं सुत्ते दा। क्यों भाई? ताड़ी मारो सारे जने इक बारी। इʼयै गल्ल होंदी, जिसलै जंदा उत्थै, माऊ कोल जंदा, मां ने सद्दे दा, जाना पेई पौना, मुड़ी बिरध आश्रम जंदा। आखदा, "दस्स बा मां, तूं केह् लैना हून, किʼयां सद्देआ मी?" आखदी, "बच्चा, तूं म्हाड़ियां त्रै शर्तां मन्ननियां।" आखदा, "केह्‌ड़ी केह्‌ड़ी शर्तां?" आखदी, "बच्चा, तूं इक ते बिरध आश्रम च फ्रिज लोआना, दूआ तूं लोआना इत्थै पक्खा, ते त्रीया तूं इत्थै लाना बैड।" आखदा, "मां, तूं ते मरी जाना, एह् बैड ते पक्खे ते कूलर केह् करने भाई तूं?" माऊ गी आखदा, "मां, तूं ते मरी जाना, इत्थै बैड, कूलर, फ्रिज लाइयै मैं बिरध आश्रम करना केह् ऐ इत्थै?" ओह् आखदी, "पुत्तरा, मैं ते मरी जाना, मैं जदूं दी, जिस दिन तूं मी इत्थै छुड़ेआ हा, मैं अदूं सोची-सोची खा दी आं, अदूं अंदरा मैं कढावा दी आं। मैं आखेआ, मेरा पुत्तर एसियें बिच सौने आह्‌ला, म्हाड़ा पुत्तर एसी लाइयै सौंदा घर, ठंडा पानी पींदा, इत्थै बिरध आश्रम तत्ता पानी किʼयां पीग? म्हाड़ा पुत्तर गद्दे ʼर सौंदा, इत्थै थल्लै धरती पर किʼयां सौ?" जिसलै इन्नी हारी गल्ल होंदी, मां इन्नी गल्ल आखियै आखदी, "पुत्तरा, मी नेईं पता, तूं एह् गल्लां, मेरियां शर्तां तूं मन्नना पौनियां।" आखदा, "ठीक ऐ मां, मन्नू, बा केह् गल्लां?" आखा दी, "पुत्तरा, जिस तरह तूं मी बिरध आश्रम छड्डेआ, इक दिन छड्डना थुआड़ी औलाद ने बी इत्थै गै।" ताड़ी मारो सारे जने खुʼल्लियै। आखा दी, "इक दिन छड्डना थुआड़ी औलाद ने बी इत्थै गै। मैं अदूं दी एह् गल्ल सोचा दी आं कि मेरा पुत्तर एसियें बिच सौंदा ऐ, मेरा पुत्तर ठंडा पानी पींदा ऐ, गद्दे ʼर सौंदा ऐ, इत्थै किʼयां दिन कड्ढू?" इन्नी हारी गल्ल आखियै मां रब्ब गी प्यारी होई जंदी ऐ। ते स्याने लोक आखदे, जिसलै इक बारी बंदा मरी जा, बापस नेईं औंदा, चाहे पीर, फकीर, साधु, कोई बी ऐ। ताड़ी मारो सारे जने मां बास्तै। इस्सै करके सारे जने मां प्यो दी कदर करा करो। मां इक्को ऐसी चीज ऐ, जिसी लब्भी ऐ ना, ते ओह् तारी ओड़दी ऐ। जिसी कदर नेईं होवै, ते ओह् फिर नेईं ऐ, भामें ओह् मां इक होवै, भामें चार होन। क्यों जी? मां दी कदर करेओ, ताड़ी मारो सारे जने। कैंह्‌दा, "बिच बुढ़ापे लोड़ पैंदी ऐ पुत्त दे कंधे दी। ओ समां ऐसी इक चीज जो परख करा जे बंदे दी। हाय, ओ समां ऐसी इक चीज जो परख करा जे बंदे दी।" जयकारा चंडी रानी दा, जयकारा।